Joi ndrôm jâng i ueh, i ao i ueh, nah bŭt i ueh. Jêh ri mbal lah i nau rŏng mong. Ndơ hên muh i ueh, ndơ hên măt i ueh. Ndơ i jŏk đŏng kloh, ndơ i hên nê. Jêh i jêng gâp mbal nau rŏng may. Đó là bằng chứng anh sẽ đi về. I năk nê, mbu lah păng i nau joi prăk ri lah nê, mbu mâu geh ôh, mbu i lah păng nhuat. Ndri ma lah, i lah kri lah mâu bĭch măng ôh geh mâu joi lah. Mâu geh nau ntăk may. Kơt mâu beo, ntăk lah bu i wa, gâp may biăt ya. Ntăk ai si nhĭt mâu beo may. I nau lah tâm ăn dơ̆. I lah klach lah, lơ lăng ma kơt ai, ăp tơ̆ si nhĭt păng gâp ta gĭt ta bo, mâu sa, nau lah ai mâu geh, mâu năk, mâu lah. Ai mâu geh chak, mâu, bu i wa, dăn bu beo, dăn. I nau ndâk ri, i ur kon mâu gĭt ôh si. I nau rŏng kon măng ur ma. I nau lah ăn rŏng nau he. Ăn tâm mbal nau rŏng sai rŏng ma ur mâu blau dŭt đŏng. Jêh ri ur rŏng ma sai mâu blau dŭt đŏng. Nau rŏng tâm bar hê nây, khân ta lah tâm du mông i gŭ ndrel lĕ ma oh, lĕ rŏng ma oh, ma kon, i săk, i jăn, i muh, i măt, i ndŭl, i proch, hôm pa i hep khân ta ma. Lĕ nhên pa ta ma, lĕ huanh pa ta ma, lĕ kuŏng pa, lĕ ndŭl proch nê, ăp ngih, ăp ngih ngăr pa ta ma, hôm pa ta i ling, i lah, i kor, i lah. Jêng lah tŏ i hŏm ta, i he chap nau tâm rŏng. Hôm i lah, i ling, tâm i ling, i bar ur sai, ta jêng lah, i tâm chiêm, tâm ăn pem sa, dak, ngêt, mbah, ma sa, lah. Hôm ai tâm chiêm, băng lăn chiêm, bên lăn chiêm kon, đŏng chiêm, sa, bông cái gì, bông tí nốt, băng. Ri lah he lĕ, ka pah dih, ngai dih, ngai dih, nau lah rŏng. Ri lah ta mâu âm chung ra dih lah, ri mâu chia ta măt tĭch kri. Lah lĕ ma oh rŏng kon lah ta măt tĭch kri lah lĕ quát, băng. Jêng kon bu, ngôi kon, ngai dih, nau lah ta măt tĭch kri. Ra lah kon, ngai dih, pe ơ kon ngai lĕ jêng bu. Ay nê mâu hôm kơt kăl e tơ he. Lah gĭt kơt nê gâp mâu chŏk ay. Chúng ta là đòi hỏi cái tình cảm, tình yêu ban đầu. Khi mà chúng ta ở với nhau rồi mình có con, mình lại mắc kẹt vợ con, mắc kẹt chăm sóc gia, nhà cửa này kia, cái tình cảm mình không còn dành cho nhau nữa. Cho nên cái tình yêu chúng ta bắt đầu từ từ sẽ nhạt đi. Làm sao chúng ta để làm lại cái tình yêu đó nóng cháy? Mâm ƀư geh ma ƀư nau rŏng nây nơm bu lŏ tuh nau lơm kăt. Ăn he mĭn, nar aơ, ăn he saơ ndrel nau Brah Ndu ngơi. Kăp kơi gâp jêng năng ai lĕ rngôch he. Ri ơn phung sa rŏng hŏm ma ur khân may. Nau rŏng aơ, jêng nơm bu he sa khlay ngăn ngên. Nê nơm bu nau tâm tưng nây, jêng nau rŏng gĭt srôih, ur sai ăn rêh gĭt srôih Brah Ndu. Tức là vợ chồng phải sống với nhau, biết hy sinh, vợ chồng phải sống biết hy sinh với nhau, hy sinh cho nhau. Nau rŏng ur ma sai, nơm bu ăn he nau rêh, Brah he nê ăn rêh srôih. Brah he ăn rêh srôih, ăn Brah he nơm. Lŏ nơm bu he srôih ngăn ŭn nuih, srôih ngăn rŏng ma sai, srôih ngăn pih pok pih ao, srôih ngăn măt năk sa, srôih ngăn sĭt ta jay, uănh ngih uănh vâl, i du he ta uănh plơ̆ng dơm. I du he ta kơl măk uănh tivi dơm. I du he ta kơl măk sŏk cà phê ăn ta bang nây, uănh bóng đá hŏng bu, lah ur Brah, chăng yŭ ba ya, ăn oi Brah. Jêh ri lah ur Brah, mpeh jay ba ya, ăn oi Brah, kêng gâp ri, ur mŭ ngơi, ăp nar kri, ăp nar kri, ăp nar kri, mâm ƀư. Ăn kêng. Jêh khay i bri nơm, bắt đầu ngơi. Ngơi jêng ngai ƀŭk jêh jêng. Gâp ri ƀư beo, kơt e mâu kơt nê. Bơ gŭ i bơ i wa nơm ha nơm hi. Kơt e mâu gĭt i uănh tivi. Bơ hên bơ i wa i jam, wa, wa ke, wa, wa ke, i mâu ƀĭn kon. Bơ hên jêng lah, ơt ma, ar kơl jêh jêng. Ri he sa lŭm lah ur he, he sĭt kan bi kơi. He sĭt pa năp, mâu dơi kri ƀư lo. Lah ur kon he sĭt bi kơi, mâu lah he sĭt pa năp mâu dơi he ƀư lo. Dăn he sĭt lah. Chok rak kho ao, ƀă ngon gân, ƀă kho ao, jih nhang, mâu dơi ôh sĭt. Chok rak kho ao, ăn ri. Ƀon jăng, char ăt he ƀă sa. Bi jăng kon jăng ho kri. Jêh ri mâu ƀư. Yơh ôm kon mât. Nsiăm kon yep, nau lăng chu măng pa lăng bĭt. Jêh ri mâu geh sa. Yơh ăn tâo kon he sa yep, jêh ri mâu ai geh prao he nơm. Mâu lah he, mâu khêch kon lah, tông oi tâm prăk tâm rêng ri he, hăn rot njoi su sa, mâu năn ri geh đŏng. Yep ma tĭng he, hăn lo pa năp, he chăp ueh yep ri. Jêh lah ur mâu tât ri kah mâu ƀư. Hello honey, ha, jêh lah pa mâu. Nâm ha, geh, how are you today? Everything good? Yeah, good. Ong mi geh jăp ta hŏ, ta geh, hare. Lah tĭng mâu geh lăm tĭng, nơ. Ueh đŏng, yơh mâu ƀư năk ri. Lah ma, sĭt ma lah dê. Lah kri răm oi hôm yơh. Lah sĭt ma lah dê, lah răm oi. Lah yơh lah sĭt ma lah. Sau, lah ka. Yơh, răm ngăn hôm ri. Jêh nau ri he lah ôp ăn he thân mật. Geh tât gâp lu pa ti, ăp tât gâp kuăl păng, mâu lu gâp kuăl păng, sĭn mâu, break time, any time. Tât gâp mâu geh kuăl. Ê, sao ông già hôm nay không có gọi? Ông già mệt rồi, đó. Ông già hôm nay mệt rồi, không muốn gọi nữa. Ngày nào ông già cũng gọi mà, đó. Tại sao bà già không gọi ông già? Để ông già gọi hoài. Geh ta he tâm lo ri đŏng. Geh ta dôk, quay ôp u pa ti nê, nau jêh sa, nê tŭk bĭt, nau jêh ôm ri dơm pan tê lu ro. Yơh lah, nau gâp ôp ma geh đŏng, ri ueh he, tâm rluk, tâm rluk, tâm khĭch, tâm lo, tâm he. Ma sai mâu geh nau tâm ôp, lah geh ma, lah gâp rŏng ma nây, mâu geh ôh jêng, lĕ ranh, mâu geh nau ri. Yơh ma ôp tâm lŭch, tâm lo, ri dơm jêng. Ma he luôn luôn, luôn luôn chúng ta phải kết nối với nhau bằng sự yêu thương và gọi điện thoại như thế nào đó là hỏi thăm với nhau. Dăn tâm du kơl, ăn rêh ur sai, ăn he rêh srôih, rêh srôih, tâm ban ma Yuăn ta lah. Vợ chồng phải sống biết hy sinh cho nhau là vợ chồng luôn luôn hạnh phúc. Nếu vợ chồng không biết sống hy sinh cho nhau thì vợ chồng sẽ bắt đầu, vợ chồng đó sớm muộn vợ chồng sẽ tan rã. Tơlah ur sai rêh blau srôih ndrăng nơm, blau tâm uănh nau rêh jêng, năng ai ur sai nây mra hăn du huôm nau rêh. Tơlah ur sai mâu blau tâm uănh, mâu blau srôih rêh ndrăng, gâp srôih rêh ma ai, ai srôih rêh ma gâp, he knap ndrel, mâu tông ndrel, kông sa au ndrel, jêh he srôih rêh ndrel, jêh he mra rêh du huôm nau rêh. Tơlah he nau rêh mâu dơi srôih ôh, mâu dơi jêh mê nê. Lah ơm gĭt djơh mê kơt nê, ơm gĭt njroi mê kơt nê, ơm gĭt đau, đối gì mà em có thể lấy anh được. Cho nên chúng ta phải sống hy sinh cho nhau. Đó là tình yêu hy sinh. Nê jêng nơm bu nau rŏng gĭt srôih. Tơlah he, lĕ jêng ur jêng sai, tât he gŭ ndrel ma năl. Ueh đŏng, mâu bu he mâu gĭt năl tâm, lĕ păng gŭ êng, năk sa êng, nơm bu ur, he, lĕ jêng bu mê̆ bơ̆ nti êng, păng mê̆ bơ̆ nti êng, nơm bu he mê̆ nti, mê̆ bơ̆ he, he mâu khăch ôh nơm bu Ngon mbai nê lah he mâu khăch ôh mê̆ bơ̆ dơi nti he bu klâu mâu lah ê kan dơi a ri. Nhất là geh tơ̆ mê̆ bơ̆ he mrâu he. Geh tơ̆ đŏng mê̆ bơ̆ ê nau nti, mê̆ bơ̆ dơi nti he bu klâu ăp nti lŏng nau nti. Ê mê̆ kăl si ăp nti, bu ur ê nti đŏng, chŏ lŏng bu dak ngon mbai. Nơm bu năng ai, ban tŏk nây, ban, hai cái con người đó, môi trường dạy nó khác nhau. Khi chúng hai người đó đến với nhau thì cái cách để dùng cách mà cha mẹ đàn ông dạy cho mình, cái vợ mình dạy cho mình áp dụng với nhau không bao giờ nó phù hợp được. Yor ri tâm ban ri nâm bu nau nti êng êng, i nau ri jêng tâm ban ri gŭ ndrel nây mâu geh ôh nau. Jêng ngăn yor ri ăn he srôih, srôih rêh nsum, srôih chấp nhận. Chúng ta hãy, chúng ta cố gắng sống với nhau, chấp nhận nhau, hy sinh cho nhau, chấp nhận nhau. Những gì tôi không có, có thể vợ mình có. Mình không có, có thể người chồng mình có. Mình phải chấp nhận nhau, mình mới tồn tại được. Tơlah ban ri nây mâu geh ôh nâm bu he, he lah ôi yơn lah chấp nhận tâm ích nau i rluk, tâm ích nau i tâm mơ lah rluk ndrel lah, mâu gĭt mâu, ndrel, tơlah mâu đồng ý ôh nây gâp mâu kơt nây ƀĭ ƀơ̆ gâp măt. Tôi không phải tệ giống như gia đình anh. Tức là tôi có thể đỡ hơn. Những cái sự tệ nhất đó nên chúng ta đã nói là vợ chồng phải chấp nhận thì mình mới trở nên vợ chồng hạnh phúc và yêu thương. Tơlah he mâu chấp nhận ôh nau ri jêng i ur mra sai, he mâu vât mâu blao. Lah kơt he, kơt gâp lah dơh, kơt gâp bê gâp đă ur kơt ti, ăp tơ̆ ăn păng lah gâp "I love you, honey." Lúc nào tôi cũng chờ cái câu đó. Nếu mà mi ur kơt ti mâu ngă ôh nau ri, gâp mĭn lah gâp mâu maak, ôi lah gâp năk ndrŏk ri. I kêng gâp dŭt ngơi ur sai, mâu geh nau ueh. Nâm bu i nau ri si he a mâu geh i lah, i gâp rŏng may, i gâp rŏng ay mâu geh nau ri ơm ma he, bỏ một bên đi. Còn chúng ta hãy nhìn cái tình cảm hàng ngày. Ri gơm jêng, dăn ta nuih n'koh he, mâu may, ăn he rêh, ur sai, rêh gĭt nsrôih ndrăp nau. Gĭt nsrôih yơh, lah ur gĭt nsrôih gơm ma sai. Nsrôih gơm ma sai, ur và lo lắng cho chồng mình mức độ nào, hết nổi, rồi ông chồng tỉnh bơ không có hy sinh cho vợ. Đó là sai. Tơlah he ur, he gĭt nsrôih jêh rŏng ma he. Rŏng ma he tâm lĕ ntil, lah he sai, ăn rŏng ma păng, păng khả năng he dơi mưn. Lah he nâm bu jao ma